Nitâk thusua ngai haw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 11, tha 3, March, kum 2025 nikhua in nitâk thusua la ngaikhawm kit hitiu. United Kuki National Army, UKNA in KNO Kuki National Organisation President Pu PS Haokip kiang ah lekha a la thot hi. United Kuki National Army in KNO Kuki National Organisation President Pu PS Haokip kiang ah lekha a la thotnau chun, la sukkhial 11 bêk ngaidam la dot ngai hi. Chuleh, KNO Kuki National Organisation President la hina a pat la kiresign ding ahi. La kiresign lo leh Kuki nampi puimang gual ahi tin kigel intin, kimawk koi lo ding la hi. Kucha kunau hi nangma doi phat phat ah government khut nuai ah thisak ah ahiloleh mol le khau nêksak ding kuama um puai. Kuki nampi ka lungsiat hi la ti leh a kin thei pen ah Kuki National Organisation, KNO President la hina pat la kiresign ding ahi. Zia thu hi a vêl ah organisation in nampi â ding gelkhawkna hung kigen ahi tin UKNA chun a la gen hi. Kanggui lam ah i suapiu takchapa leh takchanu haw in Centre Force gari hung lût ding haw a la tingtan un, bus lamlian line a vai in a dingsak un, sung haw leh moltum haw pan in a la sep ui ti thu het in a up ziakin kipâk um tak zet hi. Zia gual ah hin Lamka khawpi sung inle takchanu leh takchapa haw kilunggual tak in pangkhawm leu hin, SA i mu ding uh hi bailam tak cha hung kimudok thei ding hileh a kilawm in a um hi. A chiasa tarik 8, tha 3, kum 2025 ni ah buaina ziak ah la kisukha haw zosia PHC Sapormeina mun ah kihetsak thei hi. Zia thu hi detail program he nuamte'n contact number a hung kikoi in, zia contact number chu a la contact thei hi. 873086248 7 ah contact bawl thei hi. Tuni chun Kuki Zo Council, KZC haw'n Late Lalgothang Singsit lungdamsa vilna kin a va nei ui. Tuni zingkal lam in Chahmul Baptist Church Head Deacon pa leh Secretary te'n Lusia mun ah ban bawl ah duty pu haw vethâkna a va nei un, a dawn ding uh tui le a va thakpiak ui. Meiteite kisingsak dan hi gâlpi hi ding ah kigotna a nei ui ti thu het ahi tâk ziakin, chingthei tak ah um hi a kul in a poimaw tak zet hi. Tuni zingkal lam ah chun Kangpokpi sung ah chêng nute leh nungâkte haw zosia kiang ah hetsakna Kangpokpi Town Committee in a la nei hi. Hetsakna in a genna chun, thilsuk dinmun a hoi tâk lo ziakin Late Lalgothang Singsit thilung upna pang lo zosia a kin thei lam ah Lamlian bazar lam ah duty dingin thusuak a bawl hi. NCA Minister Nirmala in March tarik 10 thawtan ni in buaina leh thagum kisuna ah Manipur budget ding ah kum 2025 leh kum 2026, FY26 sung ah Manipur ah sum mat ding ah hung lût rupees 35,104 crore hung lût in a kigen hi. President rule ah um Manipur total capital â ding ah rupees 70,773 crore koi in a um hi. State sung ah buaina ziak ah gâltaite panpina ding ah rupees 15 crore koi in a um hi. Gâltaite in chênlo chên tungding kitna dingin rupees 35 crore piak in a um in, chuleh relief operation â dingin rupees 100 crore le koi in a um hi. Zanglu dopna â dingin le rupees 7 crore koi in a um kit hi. Tun tâk â ding ah news hung ngaithâk thei uh zia chan chu i tan tin, ngaitute la bawn um nuam leh mangpha.